Ede Mister Doctor Taher, sair fañs bosór mone hoó giyói, yá aiyóre añáttu giya kuwalot de, chairman kuwalot de, Kongresor, añáttu de pawar asé, añáre direkki chartare. ARU zibá OIC boinné e tonzim ibá nái. Bolke dunno ARU r eslah goríballa ze honókiye abas tulé, taré e tonzim ibár registration ziyán añáre giyar maze asé, US or maze asé, iyán loiyóre domki de. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík February 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé yián. Rohingya koumor zita-zitir social media gorom óiye de híyanor dui lombor clip. E ottór mazé Farode yián gorílo. O lal meri, o dame dam mas calendar. E ottót zodi mas calendar gorí no ólo, thaim nái. Thaim nái. Goró. O lal meri, o lal meri. ARU mazé ónora ham goró dóile, Bangladecór mazé uggúa ehón ofis banibálla 10 12 zon manúic giyé. Ítara kemot aiyé za. Kiccú eçé asé, kiccú Pakistanot asé, kiccú oinno oinno decót asé, Dubait asé, ar kiccú ke ke dure dare, bout dure dare asé. Eddúr dure dure cisibár tohóno ze zeçé asé, eçé goró dóile háir asé. Ar Amerikar mazé goró dóile bor bisar faiba de yíanor biccác hom. Bisar ola dec. Rejistiri cis uggúare kissú gorí faribá en hoó de yían biccác gorá no za. Kiyá? Hían ítarar namot dé. Tóu tuáñra yían gorí faittá, koum seton óiye de ottót, reformers group ola ókkole zará asó, yían gorí faittá deki añára geilam, héçe goríbollái, héçe isab fottor loibollái, héçe hotábattára hoilbollái honó option no raké, añára loiyar dóri óre geilam, en hoói zodi koumoré buzái de, koume kiccú buzít faribó. Ar yar baki jous ola ókkol, houc ola ókkol neeli zaibói ham goróinna. Ar einla zodi no neele dóile yó hom se hom manúic héçe no biribó. Héçe juin no dibó ar. Tóu etolla hoóidde Doctor Taher sábore, fondor duwa kuáñra báñgi di, ada beta berai ero. Hazot golibo, laibo ibáre. Age bálai no goillé, ehón bálai ór. Tóile noiya DG r kiccú hotá roiyé. Ar DG sáb ibáttu bicí hínsa asé. Tóu aijja ibá kiccú ham horos no goré bóle welfare loi solé, noóile oinno kiccú zoriya ibá iyáre solibar den, zerokom manúic. Ze manúic hone ki PHD loiyé bóle hoór hádisor uore, córiyar uore, Modina Monowarattu, tóu ibár nam óilde Doctor Taher bóli hoó. Tóu ibá gotó doctor loiyé de manúic, ibá córiyar uore fanna foijjé de manúic. Tóu ibá ze hotá kin ókkol hoó, ze niki maincóre buzá, kintu asé córiyotor bútottú hotá hoó foredde onsa, ar banaiyóre no hoó de héndilla hotá ókkol onsa. Ehóno DG sáb ibáttu bicí hínsa asé. Hínsa ki? Doctor sáb, Taher sábore uggúa hínsa goríyore hotá hoilé de, ibá bóle ki goilló de, hádisor mazé graduate loiyé de. Endilla uggúa manúic bóle ibá yá. Ki hoitó sár de, mani, añárar noiya DG sáb hoó de, ibá hoó de, Doctor, Mister Doctor Taher sáb. Tuñí uggúa kiccú nosinó, en hoitó saá deriya, mani uggúa hádisor uore tuñí graduate loiyó de, graduate goijjó de, PHD goijjó de hádisor uore. Tar kiyór uore goittó, ó DG sáb? Ar kiyór uore goittó hoó? Gasór sarar uore goittó né báiye? Keror uore goittó goi né? Balur uore goittó goi né? Yáttu barade behétor hádisor uore zodi graduate goijjé en hoó de óile, ar tuñí arekkán ó hínsa gorí ki hoilá? Ibá welfare hádde, hóra zagat hádde uggúa manúic. Ar matái diye, volunteer hísabe matái diye, añí ítarar tolob nodiyum, kiyólla añí tolob nahái. Añí social welfare nahái tuáñr dóilla. En hoó deriya. Ikkáttu ikkáttu donation de din háde, hóra zagat háde, héin logó duttu tahá hísab en hoóra. Toi íba zedún fonná foijjé, Arkanor zobinor mazé héndilla special graduate ola, dase buzí nofarir ar asé de yián mottí mone hoó de ar nái. Añárattú fraud, dase borai gorí farir. Ibá koumolla bálai no óileyo, añárar Rohingya koum duniyar mazé hoggúa manúic loiyóre bicí mochúr óiye de bútore. Arkanor zobinor manúic hoggúa bicí mochúr. Rediyo stecónottú Kuran foribácot Abdul Wali Arkani en hoiyóre aiyí. Arkani. Maruf. Mochúr. Uçá Arkanor zobinolla bóliyoré, ibá uggúa hádisor uore PHD goijjé de manúic ar nái. Añí zeddúr tuwai saiyí ar nái. Foila cúror mazé ibá, tuñí mani ibár uggúa, insániyot uggúa hotá hoilá de. Mani ibá uggúa, dase hóra zagat háde uggúa manúic. Hypocrite, er dase uggúa, ibá uggúa hypocrite, dagabaz manúic. Toi yá daktor Taher hoódde ki, ibá yá ki bái daktor hoór, hádisor uore foijjé de uggúa manúic. Tuñí noiya DG, aijjó DG no bonoiyó, acting, yani, tuñí DG dhóil chance faiyó hísabe dance gorí soódde ri tuáñre, zeilla chance diyé, éilla uggúa gorí soódde ri, tuñí héen goríyoré, hínsa goríyoré hotá hoilé, ki tuáñre maincé muúntu bút dibó né? Tuáñre raibó né? Abar kiyán norailé de hono, tuáñttu hono sinta nái. Kiyá tuñí maincór muútaj óita na. Tuñí de maincór muútaj no. Tuñí de foida óiye de DG. Tuñí foida óiye de DG ham goríbolla. Tuñí de maincór muútaj no. Kiyá, tuáñtte power zedún asé, guñça Arkanor zobine anoré, honikiyóre eddúre besi felailó farór. Honikiyóre zodi tiañ cót doc cót tiañ diyóre, honikiyóre zodi besi felailó dóliyo, tuáñr híyanor modde honikiyó hoibár nái. Kiyá, tuáñtte power eddúr asé. Hono bút sára, hotá sára, maincóre hamottú felai di farór de noniya. Ar íba yé 3 mac fan zodi taalukat no goille hamottú felai diba, charter modde asé buli hoór. Charter modde koume bút goriyoré DG banaibolla híin nái niki? Koume, koumoré ham gorí dibollai, kúlasa gorí dibollai, lain gorí dibollai, híin nái niki? Charter modde banai ibáre ham félai didi yián asé de niki? Ar ki tomonna asé, ki ólla DG ain loi, añáttu DG forana mageddiyo no, añáttu DG lageddiyo no. OIC request zori añí de asté, DG hán loi de. Toh, héndilla táile yó tákile ri, besi bára level ói goi, Arkanor ó nosida nái. Baki yó yián ó ar uggúa maincóre de uggúa, tuñí uggúa bosór loile yó, ó te tuáñre OIC zettót modde, OIC zettót hán ói giyói, manúic no far, tuáñre request goijjé de tuñí hono loinna no óin. Tuáñtte hono in no lager. Tuáñtte kittú lager in. Tuáñtte in no lager. Tuáñre OIC e balazuri diye hísabe tuñí loodde. Balazuri diye zattór modde tuñí no loi faro niya. Tei endilla diyé dé óileyo ar zonoré hínsa gorón, dagabaz hoón. Dase hádisor uore uggúa giya goijjé dé manúic a,